Estamos acá en la comunidad indígena Candiacue, Vy'a Renda, del distrito Tava'i, departamento Caazapá. Justamente estamos haciendo un evento cultural del pueblo Mbya Guaraní sobre sus actividades culturales, rituales y el tangará. Ha areko avei peteĩ tembiapo educación-pe, ha'e avei maestro de grado escolar básica, amba'apo che comunidad-pe. Ha péa la che rembiapo. Ha primeramente ame'ẽ la che bienvenida a los representantes de diferentes instituciones. Aikuaaháicha ahendu oĩ heta mburuvicha ro'eháicha ore ñe'ẽme. Perekóva pe responsabilidad, ha upévare ame'ẽ che agradecimiento, pereko haguére peteĩ sacrificio'imi ñag̃uahẽ hag̃ua la comunidad-pe. Pero avy'a la peju haguére, upéva mediante pehecha la realidad, mba'épa la necesidad comunidad-pe. Che maitei, che mbovy'aitei la mburuvichakuéra peju haguére, pehecha la ore reko, rohechuka la ore mba'eteéva ko'ápe comunidad ryepýpe, avy'aite don ministro ou haguére ore comunidad-pe ohecha la realidad. Avei che añemombe'use che diferente comunidad avei ijaty ko comunidad Vy'a Rendápe. Upéva che agradecetei la ministrokuérape ha pe mburuvichakuéra peju okáguio lado. Avei ore cuatro cinco comunidad ko'ág̃a ore aty. Che réra Emiliano Galeano, ha'e cacique Karumbe'y. La aju aparticipa ko aty kóva ko jetopa guasu oikóva. Péicha oikóva jetopa iporãiterei. La mediante péa oiko pe kóva ko trabajo rupive ko'ág̃a ore rohecha, ajépa, peteĩ iñimportantetereíva, mediante upéva ápe oiko peteĩ jetopa. Ko'ág̃a otoka cacique-pe, otoka ñemongetarã cacique-kuérape ha otoka karaiakuérape ñemongetarã ojeaprovecha, otoka mburuvicha'ikuéra ojotopapa, oñerreuni hikuái omombareteve hag̃ua imburuvicha'i ha omombareteve hag̃ua la icacique ha omombareteve hag̃ua la hi'opyguakuéra ha oiko peteĩ jetopapa porã. Cacique, mayor, ojotopa ha'ekuéra cada comunidad. Tenientekuéra ojotopapaite, ojoajupaite omba'apo oñondive. Ha caciquekuéra ha'énte opykuéra oñemba'apo upéicha ojetopapa, entonces imbarete hag̃ua kóva ko péapy la ore rotopa iporãiterei, mediante péa la oĩ mburuvicha'ikuéra jepeve ojotopapa, ojoajupa kuri, ojapo peteĩ tembiapo, ha péare la iporãiterei la kóva ko aty oiko va'ekue kuri. Che trabajo opy, hasýva oĩrõ che paite ko'ápe. Che ko'ápe che ropy voi. Che la che ropýva ko'ápe. Hasýva ojererútaramo oñemombe'u chéve. Ha'e opy, roikéma opy hasýva reve. Upéva che trabajo. Ha upépe roiporúva roñembo'éma, rojeroky, ha upépe katu ore roiporu pe hasývare petỹ, ha upévagui la ore petỹ roiporuiterei. Opy roiporúramo petỹ. Che réra okápe guáva Adolfo Paiva che réra. Ha la che réra okápe che jarýikuéra, che ramoikuéra ha che ruete he'i va'ekue katu che Karai Ñe'ẽry'a. Ha che mokõi trabajo areko avei. Areko péicha sondarokuérape che amaneja como mayor primero. Amombe'u hag̃ua ore reko, ore sondarokuérapepa mba'eicharãpa. Ore sondarokuérape che amombe'u jey mba'eicharãpa ko'ã mitãmimípa mba'eicharã jey oregui oaprende hag̃ua jey. Okapegua mburuvichápa mba'éichapa como mayor-pa ha'e, ág̃a amogotove ha'e mayor omanda vovépa ha'e mba'éichapa oactuáta como mayor. Ha areko avei otro tembiapo opy rupigua como yvyra'ija. Che ndaha'éiteri karaia. Pero che yvyra'ija che aikuaa, che rembiapo opy rupigua trabajo che aikuaa. Porque la karaia tenonde, por lo menos ko'ápe oĩna ñaneramóiarã upearã karai tenonde, yvyra'ija, o sea katu karaia tenonde, peteĩ ñaneramóiarã. Che aguyjete, ápe tamombe'umi la orépa mba'éicha la ore reko. Entonces, iporãiterei, che réra Roberto, che apellido Mendoza, ha comunidad Vy'a Rendaygua. Che rery Tupãgui areko Verapoty. Aikuaa la ore reko mba'éichapa roguereko va'erã, che rakãte'ỹ la che rekomíre, péa ore mba'e, péa che rakãte'ỹ, péa che ahayhu la Tupã he'i haguéicha ore pearã voípy ko yvýpe orembou, péape vy'ami roguereko hag̃ua pono okañy orehegui ore reko. Ore rami katu ha'e karai okaygua. Ha'éva karaia tenonde irũ avei. Ha amba'apóva hendivekuérai. Ha opy moirũhára avei. Ha kova'e ha'e peteĩ tembipuru opy. Opy kóva. Kova'e karaia mba'e. Kuña karaia mba'e. Pea'ỹre opy karaia kóva ndorekóirõ, ndoguerekói ha'e tembiapo opy ryepýpe. Kova'e oguerekóramo ipópe oñemoĩ pype ojepuru hag̃ua petỹ. Ha kova'e omotĩmbo. Ha'e oguereko tembipuru añetete, péva ha'e Ñande Ru Tupã rembipuru voi raka'e. Péicha rupi kóva ha'e avei oguereko ijehe avei je'eháicha remédio ijehe oguereko avei. Timoteo Paiva la che réra. Ha che rery katu ha'e Karai Ñe'ẽry. Ha che ha'e la che rembiapo tangara ajapo kóva. Kóva ore mba'éva ha'e ore Ru Tupã ome'ẽ oréve peteĩ mbareteverã, ore mbarete hag̃ua. Ore py'aguasu ikatu hag̃uáicha roipuru peteĩ ore mitãkuéra ndive, aja. Ikatu hag̃uáicha péicha ore péa péicha rojapo. Ha pépe rojapo, ikatu hag̃uáicha oje'o ja'e chupe hete kichĩro hag̃ua, opo hag̃ua mombyry, aja, ojei hag̃ua. Ha upéi che avei amombe'u chupekuéra mbykymimi la mba'éichapa la ore ropýpe, péicha ore pe tangara rojapóva. Ore upéva ha'e oréve g̃uarã peteĩ ejemplo ja'e chupe. Peteĩ, peẽ peje peteĩ historia opyta hag̃ua. Avei una vez más agradecer jave Secretaría Cultura-pe avei, aja. Ha ko'ápe omombe'u omboguejy Ñandejára la ore rerarã hína la mba'éichapa ore rerýta. Ko'ág̃a itiempo hína, heta mitã hína oĩti hery'ỹva hína, oĩti por lo menos ko'ãichagua sapy'ánte ko áñope ae oñehenóita hína, kóa ojekuaáta hína mba'éichapa Ñandejára ombohérata, omboherýta hína. Ko'ág̃a roñepyrũ roike upévape. Heta karaiakuéra ohenói arã, karaiakuéra omombe'u, aja, mba'éichapa herýta, pero Tupãpy he'i chupe hína mba'éichapa ha'e he'i jeýta pe mitãme. Ndaha'éi karaia ha'e ijeguireínte he'íva. Tupãgui ha'e oikuaáta hína mba'éichapa herýta hína. Péicha la ore, péicha la roju ko yvýpe, ore mbya guaraníva, péicha roikuaa. Ha'e la ore rakate'ỹ peáre. Ore pe sa'imíntema roime, ja'e porãséva ko zona Ka'asapántema la roiméva peichagua. Zona de Ka'aguasu opa péa, péame jurua haichaiténtema oikopa hikuái. Hesaráima, ndaopyvéima, ndaikaraiavéima, opa chuguikuéra. Solamente ko zona Ka'asapa. Ápe orembarete'íta, a lo menos la péicha ojotopáramo, kua peichagua atýpe roñemongetávo ko'ãvare. Ore retavéta, orembareteve jeýta hína la caciquekuéra ndive. Ápe oaprendéta cacique, karaia. Oikuaa porãvétama hikuái mba'éguipa ome'ẽ jeýta ore mbareteve la kua ko ore reko. Che péa cherakate'ỹ ore rekóre. Che ndahaseiete otro lado, ndahaseiete la otro tape. Porque péa py la ore corazón hína, péa la oremoingoveha. Péa la ome'ẽva tesãi, heta mba'e tesãi, heta cosa iporã ome'ẽ ore péa rupive. Ha la che ambotuichaiterei. Kua ha'e ore mba'epu roiporúva ore ropy, péa ha'e. Ha kua peẽ pene mba'epu rovaigua, peẽ pereko mbaraka pytã. Péa peẽ oiméne pende tupao rupi peipuru mbaraka pytã. Iporã peẽ pene mba'e, aje. Ha upéva rovaigua péa ore mba'etéva péa. Opy, ore ropy roipurúva péa, péare roñembo'e. O sea que la ore karaiakuéra péare ñembo'e ojapo. Roguerekóramo hasýva, roguerúma ore ropy ha romoñendu péa. Péa romoñendu. Ha entonces kua romoñendu, ha kua ombojoyvýva, kua ha'e, kua ore ñe'ẽme rave. Péa peẽ pereko hína violín, péicha kachaka umíva pembopuha, umícha, algo umícha. Entonces ko'ãva ojogueraha oñondive, che amoñendu ápe. Ha kua omoñendúramo ja igustovéma oho, ja ome'ẽma kyre'ỹ, kyre'ỹve. Ja upéicharamo ja karaiakuéra opurahéitama hína Ñandejárape hína. Ha ápe na'ápe kóa, kua Jasuka'ikuéra rembipuru, Jasuka'i ore ro'e kuñáme. Ãva oĩnte, ã oĩ oipurúva voi, ore cada que rovy'áta ore ropy, cada que hasýva oĩ opy. Ha entonces kua katu ha'ekuéra omoñendu avei, che apenas amoñendu, ajépa, péicha apenas amoñendu. Ha ko'ãva omoñendu rupivémante che chekyre'ỹ. Upéicharõ amokyre'ỹ avei karaiakuéra, porque karaiakuéra py hatã ojeroky va'erã. A la vez que kua amoñendu kyre'ỹ ha karaiakuéra avei ja ojeabríma chupekuéra la kyre'ỹverã. Ko'ãva, kóa takua péa, ko'ãva romomba'apo oñondive la ore ropy, péa la ome'ẽva la ñemoingoverã ja'e chupe ha karaiakuéra omba'apo hasývare. Ha péicha ha'ekuéra ojerure, ha'ekuéra oñembo'éta vove oipota amoñendu hatãvéma hína. Upéicharõ, néike mba'epu ja, embovevuive'íke he'írõ, upéichamivéma aha chupe. Ha upéicharõ kua ja oñondive, los tres omba'apo oñondivete. Ha ome'ẽ peteĩ karaiakuérape, ha upéi ja omoñe'ẽma chupe la Ñandejára karaiápe. Ha ko'ãva rupive omboayvu la Tupã la karaiápe. Ha ko'ãva he'ise, ko'ãva, ko'ã yvyra'ija oguereko omoñendu. Los cuatro voi omba'apo oñondive ápe ko'ã. Ha la ore ropy ome'ẽ la mbarete ore, ome'ẽ la ore karaiakuérape mbarete, omboayvúma la Ñandejárape. Entonces ojeruréma la hasýmia oikove hag̃ua, opu'ã pya'emi hag̃ua. Ha directo ore karaiakuéra oñemongeta upéicharamo la Tupã ndive. Ãva rupivémante, ko'ãva los cuatro roipuru opy. Ha ko'ág̃a rotangaráta okápe hína ag̃aite. Los cuatro roipurúta ko'ág̃a ko'ápe, ore rokápe. Ha ko'ápe ore rokápe rotangaráta ha ápe katu Ñamandúta hína oremotangaráta. Ñande Ru Ñamandu ha'e oikekuévota hína. Ko'ág̃a oikekuévota hína la ore rotangaráta.